ན་མོ་གུ་རུ། གང་ཞིག་འཁོར་བའི་རྒྱ་མཚོ་འཇིགས་སུ་རུང་ཞིང་བརྒལ་དཀའ་བ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པའི་བཀའ་བརྒྱུད་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་སྤྱོད་པ་རྣམ་པར་དག་པའི་རྒྱན་ཅན་བྱིན་རླབས་ཀྱི་ཆུ་རྒྱུན་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོའི་ཡོན་ཏན་ཟད་མི་ཤེས་པ་སྨོན་ལམ་རྒྱ་ཆེ་ཞིང་ཡུན་རིང་བ་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་ཐུགས་བསྐྱེད་དྲི་མ་མེད་པའི་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ཞིང་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལོ། རྡོ་རྗེ་འཆང་དབང་ཏེ་ལོ་ནཱ་རོ་ཞབས། མར་མི་དྭགས་པོ་ཕག་གྲུ་འཇིག་རྟེན་མགོན། བཀའ་དྲིན་གསུམ་ལྡན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས། རྩ་བརྒྱུད་བླ་མ་ཡི་དམ་ཆོས་སྲུང་ལ་ཡི་གསོལ་བ་འདེབས་སོ། བདག་རྒྱུད་བྱིན་གྱིས་རློབས། བདག་སོགས་སེམས་ཅན་རྣམས་ཀྱི་བློ་ཆོས་སུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་འགྲོ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་པ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། འཁྲུལ་པ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། བདག་དང་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས་ཐམས་ཅད་བླ་ན་མེད་པ། རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ་རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཀུན་སློང་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་བཟང་པོའི་སྒོ་ནས་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྡེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ང་ཐུགས་ཏེ་དམ་པའི་ཆོས་ལ་ཐོས་བསམ་མཛད་མཁན་ནི་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་འཇུ་ལེ་ཞུ་ཅེས་དང་དེ་རིང་བདག་སྣ་ཚོགས་མཉམ་མེད་སྒམ་པོ་པའི་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ནི་དམ་ཆོས་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐར་པ་རིན་པོ་ཆེའི་རྒྱན་ཞུ་མཁན་ནི་ནང་། ད་དག་ས་ང་དང་ལེའུ་17པ། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་ནི་སྐབས་ནས། དེ་ན་ད་དོན་ཚན་སྣ་ཁ་བདུན་ནི་ཐོག་པའི་ཀ་ནས་གསུང་བ་ནོག་པའོ། སྐྱོན་ཡོན་རྣམ་གཉིས་བསམ་པ་དང་། ངོ་བོ་དང་ནི་དབྱེ་བ་དང་། ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་དང་། ཤེས་དང་གོམས་པར་བྱ་བ་དང་། འབྲས་བུ་དང་ནི་དོན་བདུན་གྱིས། ཤེས་རབ་ཕ་རོལ་ཕྱིན་དུ་གསོལ་གསུངས་ཏེ། དེ་བས་ན་ནི་ད་གོ་མ་ང་དང་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་མེད་ན་སྐྱོན་ཅི་ཡོད། ཉམས་ལེན་པོ་ཡོད་ན་ཡོན་ཏན་ཅི་ཡོད། དེ་གཉིས་ཀྱི་སྐོར་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་གཅིག་དེ་ནས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ངོ་བོའི་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག་གཉིས། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་དབྱེ་བའི་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག་གསུམ། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་དབྱེ་བའི་དོན་དག་སོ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 ་ནས་ཡང་ན་ཕྱེ་བ་སོ་སོའི་མཚན་ཉིད་དེ་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག་བཞི། ད་དེ་རིང་ང་དང་ལྔ་པའོ། ཤེས་རབ་ཤེས་པར་བྱ་བ་ཞུ་མཁན་ནི་སྐོར་པོ་ཞུ་ཅེས། ཕྱག་དཔེའི་ནང་གཟིགས་ག་ཟེར། ཤེས་རབ་ཤེས་པར་བྱ་བ་ནི། ཤེས་རབ་ལ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་དེ་ཤེས་པར་བྱ་བ་དགོས་པ་ཡིན་ནོ། ད་དེ་ནས་ང་དང་མདང་གོ་མ་ཤེས་རབ་བི་སྣ་ཁ་ཕེ་སེ་ཁྱེར་ར་ན་མཉམ་པོ་སྣ་ཁ་གསུམ་ཡོད་པའི་ནང་ཀའོ། འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་མཁན་ནང་གཅིག་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་མཁན་ནང་གཉིས། འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ཞུས་ཏེ་སྣ་ཁ་གསུམ་ཡོད་པའི་ནང་ལས། ད་དེ་ནང་ནས་འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་གསོ་བ་རིག་པ་ནང་གཅིག་གཏན་ཚིགས་རིག་པ་ནང་གཉིས། སྒྲ་རིག་པ་ནང་གསུམ། བཟོ་རིག་པ་ནང་བཞི། དེ་བོ་ལ་ད་ག་ཟུག་ང་དང་རིག་པའི་གནས་བཞི་ཟེར་རེད། དེ་བོ་འཇིག་རྟེན་པའི་ཤེས་རབ་ཡིན་ཀྱག་དེ་ནས་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ། འདས་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་མཁན་པོ་ལ་དེ་ན། ད་ནང་དོན་རིག་པ་གཙོ་བོ་གོ་དགོས་ཤེས་ཅན་ཅིག་རྒྱག་པ། ད་དེ་ན་གོ་དགོས་པ་ས་ན་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ནང་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་སྣ་ཁ་གཉིས་ཡོང་ནོག་དེ་ན་ནི་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་མཁན་པོ་ཀའོ་ཉན་ཐོས་དང་རང་རྒྱལ་ཀུན་ནས། དཔེ་ཆ་ཐོས་པ་བཅོས་ཏེ་བསམ་པ་བཅོས་ཏེ་སྒོམ་པ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནང་ཁ་ནས་ཡོང་ཁ་ནས་དེ་ནས་ཐོས་བསམ་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཞུ་ནོག་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། དེ་བོ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ནང་དེ་ན་དག་ས་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཡང་ན་ཀའོ་ཉན་རང་ཡོད་དེ་ན་ང་དང་གཟུགས་པོ་བོ་དེ་ནས། མི་གཙང་བ་ཡིན་པ། སྡུག་བསྔལ་བ་ཡིན་པ། མི་རྟག་པ་ཡིན་པ། བདག་མེད་པ་ཡིན་པ། འོ་དེ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཤེས་ཐུབ་མཁན་གྱུར་ཡོད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ལ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་དམན་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག་ད་དེ་ནི་འཇིག་པ་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་ཞུ་མཁན་པོ་ལ་དེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་ཞུགས་ཏེ་ ཐོས་པ་བསམ་པ་སྒོམ་པ་བཅོས་ཏེ་བྱུང་སྟེ་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ། ཀ་བོ་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ། བསམ་པའི་ཤེས་རབ། སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་ཞུ་ནོག་ཡ། ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཕྱག་དཔེའི་ནང་ཡོང་ཁ་ནང་བཞིན་ནོག་ད་དེ་བོ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཞུ་ན་དེ་ནས་ཆོས་ཐམས་ཅད་དེ་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་སྟོང་པ་ཉིད་ཡིན་མཁན། མགོ་མ་ནས་ཁོ་རང་སྐྱེ་བ་མ་ནས་མེད་པ་ཡིན་མཁན་ཅིག་དེ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནི་གཞི་མེད་རྩ་བྲལ་དུ་ཤེས་ཏེ་ཡིན་མཁན་བརྗོད་ན་མཉམ་པོ། ད་ཁོའི་དོན་དག་པོ་རྩ་ར་ཅོ་དེ་ཁྱེར་ན་མཉམ་པོ་ངོ་མ་རང་ཁོ་རང་དེ་ནི་རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་པ་ཅིག་ད་མ་ནི་ཅི་ཡང་གང་མ་ནི་མེད་མཁན་པོ། རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་པ་མ་ནི་མི་རུག་པ་ཡིན་ན་ཡང་རང་བཞིན་མ་གྲུབ་པའི་ཚུལ་གྱིས་འདུག་ཞུ་ད། མ་ནི་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་མ་ནི་མེད་མཁན་ཅིག་མེད་ནོག་ཡོད་ཡོད་དེ་ནོག་ཅི་ཚང་མ། ཡིན་ན་ཡང་རང་བཞིན་མ་གྲུབ་པའི་ཚུལ་གྱིས་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་མཁན་པོ་ནོག་འོ་ད་དེ་སོང་པ་ས་ནི་ད་ཤེས་རབ་ཚང་མའི་ནང་ནས་ཤེས་པར་བྱ་བ་ཟེར་མཁན་ཤེས་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་ཤེས་རབ་པོ། དོན་དག་པོ་མ་ནི་ཁག་ཆེ་ཤོས་སི་ཤེས་རབ་པོ། ང་དང་ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་ཤེས་རབ་པོ། རྒྱུས་ཆ་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་ཤེས་རབ་པོ། ཀ་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་པོ་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཀྱག་ད་དེ་བོ་དམིགས་བསལ་ཟུར་ལ་བཏོན་ཏེ་དེ་ནི་དེ་བོ་སྐོར་ལ་མ་ནི་ནན་ཏན་བརྗོད་སུ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་པ། དེ་འཆད་པ་ལ་དོན་རྣམ་པ་དྲུག་གིས་སྟོན་ཏེ། ད་དོན་ཚན་དྲུག་གི་ཐོག་པའི་ཀ་ནས་དེ་བོ་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་པ་ཆེན་པོའི་ཤེས་རབ་པོ་ཁག་ཆེ་ཡིན་མཁན་ནི་སྐོར་བ་གསུངས་ཡོད་གསུངས་ནོག་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མགོ་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དངོས་པོར་འཛིན་པ་ལ་དགག་པ་དང་ཞུ་མཁན་ནི་གཅིག་དངོས་མེད་དུ་འཛིན་པ་ལ་དགག་པ་དང་ ཞུ་ན་གཉིས། མེད་པར་འཛིན་པའི་སྐྱོན་དང་གསུམ། འཛིན་པ་གཉིས་ཆར་གྱི་སྐྱོན་དང་བཞི། གྲོལ་བར་འགྱུར་བའི་ལམ་དང་ལྔ། གྲོལ་བའི་རང་བཞིན་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའོ་ཞུ་ས་དོན་ཚན་དྲུག་ཡོད་དེ་ནོག་ཧེ། ད་དེ་བའི་ནང་ནས་མགོ་མ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན། དངོས་པོར་འཛིན་པ་དགག་པ་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་དེ་ལ་དང་པོ་དངོས་པོར་འཛིན་པ་དགག་པ་ནི། ཇོ་བོའི་བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་ལས་དེ་ནི་དེ་བོ་གསུངས་པ་མཛད་དེ་འདུག་བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་ནི་ནང་། བྱང་ཆུབ་ལམ་སྒྲོན་དུ། ཡོད་པ་སྐྱེ་བ་རིགས་མིན་ཏེ། མེད་པའང་ནམ་མཁའི་མེ་ཏོག་བཞིན། ཞེས་པ་ལ་སོགས་པ་གཏན་ཚིགས་ཆེན་པོ་རྣམས་ཀྱིས་དཔྱད་ན་གསུངས་ཏེ། ད་དེ་བོ་ནོག་དོན་དག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཡོད་པ་སྐྱེ་བ་རིགས་མིན་ཏེ་ཞུ་ན་མཉམ་པོ། དེ་ན་ང་དང་རང་ངི་སེམས་མི་ནང་ང་ག་ཟུག་ཅིག་འཁོར་ར་ཀྱག་ཞུ་ན་འི་བོ་བདེན་པ་རང་ཁོ་རང་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་ཅིག་འཁོར་ར་ནོག་པ། འོ་དེ་བསམ་བློ་འཁོར་མཁན་པོ་ཀ་བོ་དེ་ནི་ང་དང་དངོས་པོའི་རིགས་ཚང་མ་བདེན་པར་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་རིང་ང་དང་རང་ངི་ཨ་ངོས་སི་མདུན་ནི་རི་བོའང་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ང་དང་མདུན་ལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དབྱར་ཁའི་དེ་ནི་ང་དང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་ཚང་མའང་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་རང་འདུག་སའི་ནང་ཁང་པའང་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་རང་ཅི་ཅིག་གི་མིག་གིས་མཐོང་ཚད་ནང་ལག་པས་ཐུག་ཚད་ནང་རྣམ་ཅོག་གི་ཚོར་ཚད་ཚང་མ་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་ཞིག་རང་འཁོར་རེ་དེ་བོ་ལ་བདེན་འཛིན་ནི་བློ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཞིག་སྐྱེད་ཀྱག་པ། སོང་པ་སང་ན་དེ་བློ་ཤུགས་ཆེན་མོ་སྐྱེ་ས་བོ་དེ་རང་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་མེད་དེ་ནོག་དེ་སོང་པ་སང་ན་ཁྱོད་རང་འི་བོ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་དེ་བའི་ཐོག་པའི་ཀ་བསམ་བློ་འཁོར་ཅེས་པོ་ནོར་ཡིན་ནོག་མ་འགྲིག་པ་ཡིན་ནོག་དེ་བོ་བདེན་པ་རང་ཁོ་རང་ཨ་ངོས་དེ་ཁ་མེད་མཁན་ཅིག་ག་ཁྱོད་རང་ཡོད་དེ་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་འཁོར་སོང་དེ་ནོག་དེ་བོ་དེ་ན་ཁོ་རེ་ཁ་མ་ནེ་ བསམ་བློ་འཁོར་མཁན་པོ་བསམ་བློ་རྒྱ་ལ་ཞིག་ནང་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་ནི་ཁྱེད་རང་བསམ་པ་ཞིག་སླེབས་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ཡིན་ཀྱག་ཤོད་ད། ད་བདེན་པར་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་འཁོར་མཁན་པོའང་མ་འགྲིག་པ་མ་ཚད་པས་ནི་མེད་པའང་ནམ་མཁའི་མེ་ཏོག་བཞིན་མོལ་ཏེ་དེ་ནི་ཀ་བོ་ང་དང་ མེད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོའང་དེ་ན་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག་ག་ཡོད་ཀྱག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་དང་བསྲེས་ཏེ་ནི་དེ་ཟུག་ཅིག་བསམ་པ་ཅིག་འཁོར་ཏེ་ནོག་མེད་ནི། རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་ཡོད་མེད་མཁན་ཅིག་ག་ཡིན་ནོག་ག་ཟེར་ན་རང་བཞིན་ནི་མེད་མཁན་ཁོ་རང་མ་ནོག་མེད་མཁན་པོའང་དེ་ནི་རང་བཞིན་ནི་མེད་མཁན་ཅིག་ག་ཡོད་མཁན་ནི་ཚུལ། འོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ད་རང་བཞིན་ནི་མེད་མཁན་པོའང་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ཡིན་ཀྱག་ཞེས་པ་ལ་སོགས་པ་གཏན་ཚིགས་ཆེན་པོ་རྣམས་ཀྱིས་དཔྱད་ནས་གསུངས་ཏེ། ལམ་རིམ་དུ་གསུངས་ཙ་ན། དངོས་པོའང་དངོས་འཛིན་ཐམས་ཅད་བདག་གཉིས་སུ་འདུས་ལ། དེ་ནི་ང་དང་ད་ཨ་བ་དངོས་པོར་འཛིན་པའི་འཛིན་པ་མང་པོ་ཞིག་སྐྱེ་ནོག་པ། དེ་ན་དེ་གཙོ་བོའི་འཛིན་པ་སྐྱེ་མཁན་ཚང་མ་ཁྱེད་ད་ན་བདག་གཉིས་སི་ནང་ང་འདུ་བ་ནོག་ཞུ་ནོག་བདག་གཉིས་པོ་དེའང་རང་བཞིན་གྱིས་སྟོང་ཉིད་ཡིན་པར་གསུངས་སོ། ད་དེ་ནི་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་གང་ཟག་གི་བདག་འཛིན་དང་ཆོས་ཀྱི་བདག་འཛིན། ཡང་ན་གང་ཟག་གི་བདག་དང་ཆོས་ཀྱི་བདག་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ད་དེ་གཉིས་ཀའི་ནང་ང་འདུ་བ་ནོག་ཡང་དོན་དག་པོ་དེ་བོ་ནོག་ཡང་ན་ཁོ་སེམས་དང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་གི་ཐོག་པའི་ཀ་ནས་ངའི་བསམ་མཁན་ནི་ཡོད་དེ་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་ཡོང་ནོག་ཡང་ན་ཁོ་སེམས་མེད་མཁན་ཅིག་གི་ཁ་སེམས་བསམ་སྟེ་ ཡོད་དེ་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་ཅིག་འཁོར་ར་ནོག་གསུངས་པ་དེ་བདག་གཉིས་ཀའང་ཁྱད་ད་ན་རང་བཞིན་ནི་སྟོང་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ཁོ་རང་མ་ནེ་ཁོའི་རང་བཞིན་པོ་ཁོ་རང་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧེ། ཁོའི་རང་བཞིན་པོ་ཁོ་རང་ཨ་འོ་ཟེར་ཁ་ན་ང་དང་ཕྱག་རྒྱ་བྱས་ན་བདག་གཉིས་ཀའི་རང་བཞིན་པོ་ཁོ་རང་ཁྱད་ད་ན་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་ནོག་གསུངས་ཀྱག་སྟོང་པ་ཉིད་ཡིན་པར་གསུངས་སོ། འོ་ན་བདག་རྣམ་པ་གཉིས་སམ་སེམས་ཞེས་བྱ་བ་གང་ཡིན་ན། ད་དེ་ནི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་འོ་དངོས་པོ་འཛིན་པ་ཐམས་ཅད་བདག་གཉིས་སི་ནང་ང་བསྡུས་འདུག་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ཁོ་རང་མ་ནེ་རང་བཞིན་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་མོལ་འདུག་གསུངས་པ་ས་ནི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ཀ་བོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་དྲི་བ་བཏང་ཀྱག་ད། ཞེས་བྱ་བ་འདི་གང་ཡིན་ན་ཟེར་ན་གང་ཟག་གི་བདག་ཅེས་བྱ་བ་དང་ཆོས་ཀྱི་བདག་ཅེས་བྱ་བའོ། འོ་ད་བདག་གཉིས་ཀ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག་མ་ད་ནོ། གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་ནང་ཆོས་ཀྱི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་གམ་སེམས་ཞེས་བྱ་བ་དེ་གང་ཡིན་ན། ད་ནི་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་ཀྱི་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡོང་དགོས་སུ་བ་ད་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ཀ་ཡང་ན་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ཀ་བོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ན་མཉམ་པོ་འདི་ལའང་འདོད་ལུགས་མང་སྟེ། ད་ཡི་བོ་ལ་ད་ནི་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་མ་ནེ་ང་ཏང་འདོད་ཚུལ་མི་འདྲ་བ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་དོན་ལ་གང་ཟག་ཅེས་བྱ་བ་ནི་རིག་པ་དང་བཅས་པའི་ཉེ་བར་ལེན་པའི་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ནམ་མི་བརྗེད་དགུ་བརྗེད་རིག་རིག་རྒྱན་གྱུར་པོ་འདི་ཡིན་ནོ་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ། ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་དོན་དག་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ནོག་རིག་པ་དང་བཅས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་བདག་སེམས་ང་ཏང་ཉེར་ལེན་ནི་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ཅིག་ག་དེ་ནས་ཨི་ཉེར་ལེན་ནི་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་མི་བྱེད་དགུ་བྱེད་བཅོས་ཏེ་ཡོང་མཁན། མི་བསམ་དགུ་བསམ་བསམ་མི་ཡོང་མཁན། མི་བཅོ་དགུ་བཅོ་བཅོན་ཡོང་མཁན། འོ་ད་ཁོས་མ་ནེ་མ་བསམ་པ་ཅིག་ནང་ཁོས་མ་ནེ་མ་བཅོ་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་མེད་མཁན་ནི་དེ་དེ་ནས་སེམས་རྒྱུན་ནང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཕུང་པོ་བོ་ལ་དེ་ནས་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་ཀྱང་ཡ། དེ་ལྟར་ཡང་མདོ་སིལ་བུ་ལས་ཅི་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། རྒྱུན་ལ་གང་ཟག་ཅེས་བྱ་སྟེ། རྒྱན་རྒྱུ་ཁྲོ་བ་འདི་རང་ཡིན། ཞེས་གསུངས་སོ། ད་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡིན། རྒྱུན་ལ་གང་ཟག་ཅེས་བྱ་སྟེ་ཟེར་ད། བདག་སེམས་ང་ཏང་ཨི་རིག་པ་ཡོད་མཁན་ནི་ཉེར་ལེན་ནི་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ཅིག་ག་བདག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བ་ནོག་པ། ད་དོན་དག་པོ་ཁྱད་ད་ན་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་བདག་ཏུ་འཛིན་མཁན་ནི་ཅིག་ནང་འབྲེལ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་དེ་ནས་ད་དེའང་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ཅིག་ལ་དེ་ན་ཀ་བོ་ཁྱད་ད་ན་མེད་མཁན་ཅིག་ལ་རྟགས་བསྟན་མཁན་ནོག་པ། འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་ཀྱང་ཡ། ངོ་མ་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་པ་ཨིན་ནའང་དེ་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ལ་རྟགས་བསྟན་མཁན་པོ་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་དགོས་ས་ནོག་ཞུ་ཡོད་ཀྱང་ཞེས་གསུངས་སོ། གང་ཟག་དེ་ལ་རྟག་པ་དང་གཅིག་པུར་བཟུང་ནས་དེ་དང་བདག་ཏུ་ཞེན་ཅིང་ཆགས་པ་དེ་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་གམ་སེམས་ཞེས་བྱའོ། ད་གང་ཟག་དེ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་རྟག་པ་ཡིན་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱད་ད་ན་གང་ཟག་འགྱུར་བྱ་མ་ནེ་མེད་མཁན་ནོག་ན་ནིང་གི་མི་བོ་ང་རང་ཡིན། མདང་གི་མི་བོ་ང་རང་རང་ཡིན། ཐོ་རས་སུ་ཡོང་ཆེད་ཅན་པོ་ང་རང་རང་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་རྟག་པ་རྟག་འཛིན་ནི་བློ་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ནོག་པ། དེ་ནི་ང་ཏང་རང་གཅིག་པུ་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་གཅིག་པུར་བཟུང་ནས་དེ་ལ་བདག་ཏུ་ཞེན་ཅིང་ད་དེ་ང་རང་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་འཁོར་བ་སང་དེ་ལ་ཆགས་ས་གང་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་གམ་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ཞེས་བྱ་བ་སྟེ། བདག་དེ་ནས་ཉོན་མོངས་པ་སྐྱེད་དོ། ད་བདག་ཡོད་ན་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནི་ཉོན་མོངས་པ་ཡང་ན་སེམས་པ་ཙོག་པུ་ངན་པའི་རིགས་ཚང་མ་སྐྱེ་ནོག་ཉོན་མོངས་པ་དེ་ལས་དེས་ལས་སྐྱེད་དོ། ཉོན་མོངས་པ་ཡོད་ན་དེ་ནི་སེམས་ངན་པ་དེ་ན་བཞག་སྟེ་ལས་ངན་པ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ནོག་དེ་བསགས་ཅེས་སོང་པ་ས་ནི་ལས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེད་དོ། དེ་ལས་ངན་པ་བཞག་སྟེ་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ཡོང་ང་ནོག་དེས་ན་སྡུག་བསྔལ་དང་ཉེས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྩ་བ་ནི་བདག་གམ་སེམས་དེ་ཡིན་ནོ། ད་དེ་སོང་པ་ས་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ཡོང་ཅེས་སི་རྩ་བ། སྐྱོན་ཐམས་ཅད་ཡོང་ཅེས་སི་རྩ་བ་ཚང་མ་ཐུག་ས་ཅི་ཡ་ཐུག་འདུག་ཟེར་ན་བདག་ལ་ཐུག་ག་ནོག་ཟེར་ནོག་ད་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག་ཡ། དེ་ལྟར་ཡང་རྣམ་འགྲེལ་ལས། བདག་ཡོད་ན་ནི་གཞན་དུ་ཞེས། བདག་གཞན་ཆ་ལས་འཛིན་དང་དང་། འདི་དག་དང་ནི་ཡོངས་འབྲེལ་ལས། ཉེས་པ་ཐམས་ཅད་འབྱུང་བར་འགྱུར། ཞེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་དེ་སོང་པ་ས་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་ད་བདག་དང་བདག་འཛིན་ནི་བྱས་ཏེ་དེ་ན་ང་ཏང་ལས་ཤིག་བསགས་ནོག་ལས་དེ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་བསགས་ཅེས་མ་སོང་པ་ས་ན་དེ་བས་བྱས་ཏེ་ དེ་ནི་ཅི་ལོ་བདག་དང་བདག་འཛིན་ནི་བྱས་ཏེ་ཉོན་མོངས་པ་འཕེལ་ལ་ནོག་ཉོན་མོངས་པ་འཕེལ་མཁན་བས་བྱས་ཏེ་ལས་བསགས་ནོག་ལས་བསགས་མཁན་བས་བྱས་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་བ་སྣ་ཚོགས་པ་མཐོང་ཚུལ་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་བོ། ད་ཉེར་ལེན་ནི་ཕུང་པོའི་རྒྱུན་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་བདག་རིག་པ་དང་བཅས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ལ་གང་ཟག་གི་བདག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་དུ་བ། འོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་རིང་གི་ཆོས་འབྲེལ་དེ་ཙམ་གྱིས་གསན་པར་ཞུ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།